Maaba kiwenzii. Maaba kiwenzii, Zhaabdiis zhinkaaza. Zhaabdiis. Miinwaa sh maaba shkiniigish maage gwiiwzens, Biyen. Oops. Zhaabdiis miinwaa Biyen. Ahaaw. Zhaabdiis maaba zhinkaaza, maaba gwiiwzens Biyen. Dbaajmataadwag sa giiwenh. Dbaajmataadwag. Mii sa giiwenh maaba gwiiwzens ekidad: "Mishoomis, oo, aapji go nzegiz. Nzegiz baashkzigan tkonmaa. Baashkzigan tkonmaa, mii go maajii-nangshkaa epiichi-zegziyaanh," kida sa giiwenh. "Oo, aapji go nzegiz. Gaa maamda wii-baa-giiwseyaanh. Gaa go maamda wii-baa-giiwseyaanh. Gaa maamda waabooz wii-baashkzwag maage bine, maage waawaashkesh, maage mooz. Gaa sa maamda. Aaniish gonaa ge-zhichgeyaambaa, Mishoomis?" kida sa giiwenh Biyen. Mii sh giiwenh Zhaabdiis naanaagdendam. "Sa nigaazi maaba nooshenh," nendam giiwenh. "Sa nigaazi ezhwebzid. Aaniish gonaa ge-zhichgeyaambaa iidig wii-kinoomawag sa da-bwaa-zegzid baa-giiwsed?" nendam giiwenh Zhaabdiis. "Aaniish, nga-kinoomawaa sa," kida sh giiwenh Zhaabdiis. "Nga-kinoomawaa. Aabdeg go da-gshkitoon wii-baa-giiwsed. Miijim niinaa maa njibaamgad, waaboozo-wiiyaas, waawaashkeshi-wiiyaas. Aabdeg sa go da-baa-giiwse." Mii sa giiwenh Zhaabdiis ekidad: "Ahaaw, nooshenh, ga-kinoomoon sa ge-zhichgeyin. Ga-kinoomoon." Mii sa giiwenh. "Ga-baa-giiwsemin nango. Ga-baa-giiwsemin. Ga-maajiinin. Ga-kinoomoon. Gaawii geyaabi ga-zegzisii. Maanda 22." Wenesh iwe 22? 22. Enh? Enh. Baashkzigaans. Enh. 22 maage. Nishnaabeg ko gii-kidwag, enh, 22. "Ahaaw, maanda sa ga-maajiidoon 22 baashkzigan." Mii sa giiwenh gii-daapnang Biyen. Aa, aapji go zegzi. "Aaniish naa iidig waa-zhiwebak," nendam giiwenh. Nangshkaa giiwenh. "Ahaaw," nendam giiwenh. "Aabdeg nango maa gegoo nga-debnaan." "Ahaaw, maajaadaa. Ga-kinoomoon nango waa-zhi-giiwseyin," zhigaaza sa giiwenh Biyen. Mii sa gii-maajaawaad. "Oo, chi-gidaaki odi ga-zhaami," kida sa giiwenh Zhaabdiis. "Baatiinwag odi waaboozoog, binewag, waawaashkeshag, gnamaa ge go mooz gda-mi-waabmaanaa odi," kida sa giiwenh. Mii sa gii-maajaawaad. Odi nikeyaa ni-zhaawag. Nengaaj ni-zhaawag. Gnoondwaa gwaya. Gaa, gaa, gaa. Ahaaw. Ahaaw. Mii sa miinwaa go gii-ni-maajaawaad Biyen, Zhaabdiis. Gaa-ni-giizhtaakiiyewaad odi: "Bekaa! Gii-noondaan na mtigoonsan? Mtigoonsan." "Enh," kida sa giiwenh Biyen. "Enh, ngii-noondaanan mtigoonsan. Wenesh naa iidig?" Yinaabwag giiwenh. Yinaabwag. "Oo," kida sa giiwenh Zhaabdiis. "Waabooz. Waabooz odi mde-nmadbi." Mii sa giiwenh maa waabooz mde-nmadbid. "Ahaaw, nengaaj go. Mii maanda ge-zhichgeyin. Wiikwajtoon da-boon-nangshkaayin," zhigaaza sa nini. "Aabdeg go ga-kamsanan we sa baashkzigan. Mii dash da-gnawaabmad ow waabooz. Waabooz. Gego zegzike. Mii go zhinoo waabooz. Mii dash pii gnawaabmad, mii sa da-maagbidooyin baashkzigaans. Ga-maagbidooyin." "Ahaaw," kida sa giiwenh Biyen. Mii sa maampii giiwenh Biyen. Yaa. Naabi giiwenh odi, dazhinoowaan nikeyaa baashkzigan. Maamnike giiwenh. Mii sa gii-booni-nangshkaad. Mii sa gii-baashkzwaajin waaboozoon. Mii sa giiwenh waaboozoon skimmemang kim gishin. Odi giiwenh bamangse waaboozoon. Baa, kido sa giiyenh mishoomis. Nashke, mii sa waabooz gii-nsad, kido giiyenh. Ahaaw, geyaabi go ga-ni-maajaamin, geyaabi go ga-paa-giiwsemin go geyaabi, kido giiyenh. Waaboozoon giiyenh gii-ni-maajiinaawaad. Mii giiyenh ni-bmosewaad megwe-mtigwaaki. Mii giiyenh odi waashkeshoon gii-waabmaawaad, maangozinid. Waashkeshoon. Maangozinid. Maangozi giiyenh waashkesh. Taahaa, aaniish go naa iidig enji-bid maa waashkesh, kido sa giiyenh. Zhaabdesin giiyenh, kido. Geyaabi go gzhizo. Geyaabi go gzhizo. Wenesh go naa iidig gaa-nsaajin? Wenesh go naa iidig gaa-baashkzwaajin? Kido sa giiyenh. Mskwi ge go maa bangii te. Mskwi. Bijiinag go iidig gaa-baashkzigaazod sa waashkesh. Sa giiyenh maamkaadendmoog. Shtaahaa. Waabooz gii-nsaa. Miinwaa go giin go gii-nsaa sa waashkesh, dinaan sa giiyenh Biyenan. Giin go. Gaayii mampii geyaabi go wiya bi-yaasii. Mii sa go giin, kido giiyenh. Ahaaw, maajaan. Baamaa ga-bi-naanaanaa waashkesh. Geyaabi go zhiwi besho ga-zhaamin. Kido sa giiyenh. Ahaaw, kido giiyenh Biyen. Bmi-tkonang giiyenh baashkzigan, 22. Mii giiyenh odi jiigi-giishkaapkaag. Jiigi-giishkaapkaag maa. Mii giiyenh, naabwag giiyenh odi giishkaapkaamgak. Tayaa, mooz giiyenh odi bmaakshin. Mooz. Bmaakshin giiyenh. Oo nashke mishoomis, mooz gewiin odi bmaakshin. Mskwiiwi ge go. Mskwi. Bijiinag go iidig gaa-baashkzigaazod, kido sa giiyenh. Taahaa, kido sa giiyenh Biyen. Gaa wiya wiin nji-gii-zhaasii. Aapji go nangwa nmishkwendaan wii-giiwseyaanh. Nashke, bezhig go eta go nwiins ngii-nakaazan. Nwiins mampii ezhinkaadeg. Nwiins. Nwiins. Bezhig nwiins eta ngii-nakaazan. Nashke, bezhig waabooz ngii-nsaa, miinwaa bezhig waashkesh ngii-nsaa, miinwaa bezhig mooz ngii-nsaa. Bezhig go eta go nwiins ngii-nakaazan. Taahaa, gchi-giiwsenini go ndaaw, nendam dash giiyenh. Mii dash gii-naanaagdawendmowaad. Aaniish go naa gaa-zhiwebak? Bezhig eta nwiins gii-yaad, nswi wesiinyag gii-nsaag, gii-debnaag. Mii sa giiyenh dbaajmotaadwaad, naagdawendmoog giiyenh. Mii sa giiyenh ekidod: Naa, maanda sa gii-zhiwebad. Maanda nwiins gaa-nakaazyin, nwiins, waabooz gii-nsaa. Mii wi nwiins gii-zhiibaabdeg, mii sa waashkesh gii-nsad. Miinwaa dash maaba mooz, mampii giiyenh maaba naaniibwiban. Maaba naaniibwiban maa mooz. Mii dash pii nwiins gii-zhiibaabdeg maa waashkeshing, mii sa mooz gii-baashkzwad. Mii dash maaba mooz gii-ntaagoojin, gii-bngishin. Mii odi niisa'ii giishkaapkaag, mii odi enji-bid sa wa mooz. Enh, gesnaa giiyenh gchi-nendam Biyen. Taahaa, mii go eta go bezhig nwiins ngii-nakaazan. Nswi wesiinyag ngii-nsaag. Gaawiin geyaabi wiikaa nda-zegzisii, kido sa giiyenh. Mii wi. Aapji go nii gii-nishin nii mampii gii-bi-naadmaageyaang ge niinwi. Baatiinoog eshkniigjig. Aapji ge wiinwaa mesawendaanaa ji-gshkitoowaad pii ge wiinwaa ji-nishnaabemwaad. Mii dash nangwa gii-bi-nmadbiyaang ge niinwi, ngii-gataadbimi, ngii-dbaadaanaanin aansookaanan. Miinwaa ngii-kinoomaanaanig aanind nanda waa-zhi-gnoozwaad nishnaabemwin yaawang. Mino-nishnaabe-bmaadziwin yaawang, wi gaa-dbaadmaang. Yeah, Anishinaabemowin is alive, and it fits with who we are and where we are, and we can joke around with it, and we can connect in a good way. Miigwech for inviting us. Yeah. Thank you, miigwech. You come in. Haaw. Yeah. Miigwech.